Любовь Васильеваӧс тӧдӧны миян страналӧн уна пельӧсын. Кык во сайын Карелияса водзмӧстчысь ань официальнӧя лои культура озырлун чужан Лижма сиктса вичко видзысьӧн. Сійӧ вермис ставроссияса «Женщины за сохранение традиций» онлайн-марафонын. Нывбаба зэв бура кужӧ пӧжавны калиткаяс да чукӧртны рытпукъяс. Чужан мулӧн оласног оз вунӧдны и водзӧ вуджӧны кӧленаысь кӧлена. Ну что, девочки, начинаем? Но мый, нывъяс, водзӧ велӧдчам пӧжавны калиткаяс. Босьтам рудзӧг пызь, дерт, колӧ эськӧ босьтны 70% рудзӧг пызь да 30% шобді пызь, но талун миян татшӧм пызьыс, мый позьӧ и не содтыны. Быд кӧзяйка вӧчӧ калиткаяс ас нога, шомйӧв либӧ выль йӧв вылын, проса рокӧн либӧ пувйӧн. Любовь Эдуардовна Алиса внучкаыскӧд радейтӧны тыртавны пирӧгъяс, кыдзи унаӧн, нырӧм картупельӧн. Перемешай, баба. Алисонька уже знает, как делать калиточки, да? Лижма сиктса нывбабаяс ставныс нин пенсия вылынӧсь, и ставӧн шуисны: сикттӧг некыдзи. Сійӧ вердӧ, сійӧ жӧ и ёртӧдіс ӧта-мӧднысӧ. Тайӧ котырын ставныс тӧдсаӧсь челядьдырсяньыс на. Любовь Васильева бӧр воис чужанінас Петрозаводскысь некымын во сайын, и сылӧн локтӧмсянь грездын олӧмыс ловзис. У нас только самое начало возрождения деревни. Был небольшой застой, потому... Ми сӧмын на заводитам ловзьӧдны грезднымӧс. Миян уналӧн нин бать-мам абу ловъяӧсь, мукӧдыс зэв нин пӧрысьӧсь. Артмӧ, мый миян кадным воис, ми налысь унаторйӧ велӧдчим и ӧні сетам-вуджӧдам асланым внучкаяслы, сы вӧсна мый челядь ставныс уджалӧны. Наталья Вакина коймӧд кӧленаын карелка. Висьталӧ, мый войнаӧдз грездыс вӧлі ыджыд, пӧшти 100 овмӧс. Сотчӧм керкаяс сёрӧнджык бӧр кыпӧдісны, лӧсьӧдісны кӧзяйствояс. Налӧн керкаын пыр юргис йӧзкостса сьыланкывъяс. Батьыс ворсіс гудӧк вылын, мамыс сьыліс. Я стараюсь петь больше старинных, современных песен я стараюсь не учить. Меным матын сиктса олӧм, муса важ сьыланкывъяс. Ме ёнджыка сьывла важ сьыланкывъяс, талунъя кадлы лӧсяланаяссӧ ог велӧд. Сьыла, мый пӧчӧй тӧдіс, мам да батьӧй. Александр Борисович грездын дзик ӧти гудӧкасьысь, ворсӧ 9 арӧссянь. Гудӧкасьысьӧн вӧлі и сылӧн батьыс. Два отца дружили, и мы... Миян батьясным ёртасьлісны, а ӧні ми ёртасям. Ме ворса, Наталья сьылӧ. Кӧсъянныд кӧ, ми вермам сьывны. На горе колхоз, под горой совхоз, а мне миленький да задавал вопрос. Лижма грездын олысь аньяс Любовь Эдуардовналӧн водзмӧстчӧм улын пырӧдчисны «Женщины за сохранение традиций» онлайн-марафонӧ и вермисны. Нёль тӧлысь чӧж ӧтуввезйын «Контактын» Россияса олысьяс висьталісны асланыс семьялӧн оласног йылысь. Вит медбур лыдӧ пырисны и лижмасаяс. Налысь рытпукъяс вылӧ чукӧртчӧмъяс, кытӧн сьылӧны важ сьыланкывъяс да юӧны самӧварысь чай Карелияса пӧжасӧн, донъялісны вылӧ. Котелок картошки съела, рот не закрывается. Ух! Талун Лижмаын олӧ 50 морт. Унаӧс на пиысь Любовь Эдуардовна ӧтувтіс, медым выльмӧдны-дзоньтавны татчӧс вичко. Ен керка лэптылісны 19-ӧд нэм шӧрын татчӧс ты берег вылын. И сійӧ быттьӧ еджыд юсь мичмӧдліс грездсӧ, казьтывлӧны важ олысьяс. Кольӧм нэмса 30-ӧд воясӧ, кыдзи уна мукӧд вичко, колокольничасӧ жугӧдісны, ен ӧбразъяс сотісны. Храмын вӧлі и клуб, и нянь пӧжаланін, и вузасян лавка. А бӧръя 30 воясӧ сійӧ сулаліс томан сайын. Любовь Васильевна тӧдмаліс «Белый ирис» бур вӧчан фонд йылысь. Во чӧж велӧдчис да лоис «Хранители наследия» уджтаслӧн выпускницаӧн и заводитіс вичко дзоньталан удж. Здесь, конечно, было очень много мусора, коробок. Тані вӧлі зэв уна лӧп-ёг, ми вӧчим субботникъяс, став грездӧн убӧритім, чиститім, мыським. Миян мужичӧйяс ӧти лунӧн 10 ӧшинь стеклӧ пуктісны. Кондопогаысь миянлы вайисны вичко алтар шӧрса джуджыд пызан да аналой. Ен ӧбразъяс козьналісны, 10 икона Белгород обласьтысь вайисны. Йӧзыс локтӧны, козьналӧны, талун ентӧг да вичкотӧг овны зэв сьӧкыд, тані зэв вына ин. Талун Любовь Васильева культура озырлун официальнӧя видзысь. Вичко ловзис, ӧні тані мунӧны сьылӧмъяс да кевмысьӧмъяс. Волывлысь вежа ай пыртӧ челядьӧс да верстьӧӧс. Шань да важ оласног водзӧ вуджӧ кӧленаысь кӧленаӧ.